Хьо хи аша до иштта иду. ХӀинца хьалла, бисмиллахир-рахманир-рахим. Ара. Нурмани ю, Сарде Мани ю, так, Сарде Митамут ю, так, Султан вар, Элде, так. А хӀинца хьалла, шу дона, хьалха дона, хьалха дона ачхени, шу хӀинца кертахь йолу хӀусамехь Ӏаш дац шу, цӀераш кхечанхьа дар, дарий? Шу латта. Латта лакха кеш долчахь. Лакха кеш, Аларханов Зелимгар болча. Царна и латта, царна беза а беза, и хӀусамаш, и хӀуш, хӀета, вай хӀета даьхкинчу хенахь, халгӀа яра, халгӀа. Царна и лани, и беш царна чу гӀур дара аьлла, дӀасхийтина юкъа. ТӀаккха хӀара лагӀа шуъ волу меттиг, и беш, и туька тӀехь ерг, ша ерг, и дошин дехилла ю. Дехилла ю. Хийцина, хийцина. ТӀаккха иза хууш ду дона. ХӀинца хьалла, юьртахь долу латта долу тург, шу дона, изошка хьайдо, кхечанхьа кӀотарш иштта хилла меттигаш Ӏийна вуй? КӀотарш балди ма хилла, и деш ма хилла, кӀотарш ма хилла. Иш муха хилла, мичахь хилла, иш муха? Мичахь хилла, ца хаьа. Дика ду тӀаккха. Иза хилла, хилла хир ю. ХӀа, мегар ду. ТӀаккха хӀинца вай шовзткъе диъолчу шарахь дона, дӀадохуш хӀума дуй, цхьа а ма дагадогӀу? Дера, суна и дӀадоха дара, иза башха дӀогара дага ца догӀу суна, сел йоккхучун Нурманин дага догӀу. Суна дага а цхьа гӀенах санна машинахь дӀадигара. ХӀаъ. ТӀехьа хьовшийна цхьа грузовой машинахь. Оцу хенахь мелха, мелха хилла аьлла хета хьуна, дӀадохучу хенахь? ДӀадохучу хенахь, иштта и ханхьерча суна хетарг, 5 шо кхаьчна, 6 шо кхаьчна, иштта хилла йоху. Ду, жима хилла зун. Гена дага дойла дела. А шаьш мича кхаьчча а дона, цул тӀаьхьа дона, хиъна хир ду, йоккха кхаьчча? Бахар, Бишкаргатский, ара Кимпалатский меттиг. Цигахь дӀадоху, шу кху цӀера дӀадуьгучу хенахь, шу цхьаьний мила-мила шу чуьра дона, да, нана, йижарий, вежарий, муха, мила дӀавахана шу дона, тӀерш яха? Тхо нана, мама дийчу хезна, суна сайн дага ца до, иш, дош балахь хилла Веданахь. Уьш хеда а хеда, дош цхьаьний а воцуш, мама ша кхуьйсу цхьаьний а йолуш. ГӀала дигна, мичахь дигна, цхьа машен тӀе а дигна, юха, юха вовшахкхийтира ара тхо. А шу хьан, вовшахкхийтира ара. А хӀинца шу шовзткъе диъолчу шарахь дӀадохур деза, цӀахь дона, шу доьзал цхьа кхелхина дона, дӀа а веллина, дӀадахана ду шу, я цигахь белла? Берш, берш? Царна тӀаккха тхо цӀера охьадогӀучу хенахь, ца велла хӀокху цӀера дӀавигна кӀант хилла, тхан жима кӀант. ХӀа, хӀа. И кӀант боху. ЦӀе хӀун ю? ЦӀе дага ю? Иза… Салма хилла цуьнан цӀе. Салма. Мега, мега ду, мега ду. ХӀинца шу дӀадохучу хенахь, ахь дош ду Веданахь балахь хилла эли. ХӀун боху дош хилла те? Второй секретарь. Второй секретарь. Райком. Райком секретарь, второй секретарь. Им до, и суна хиъна дац вон, и гон, иза а дон, второй секретарь райком хилла. И председатель волчун хьала а ваьккхина, лакха а ваьккхина. Первый секретарь Махмад хилла, Адуев. Адуев. Зара да, уй. Зайдат вош. Зайдат да хилла. Вош, вош. Вош. Вош первый секретарь, Адуев Махмад хилла, второй секретарь дош хилла. Хилла. Иш где-то 43-й, 44-й год хилла хир бу къаста? Хилла. Хьала, юха хӀинца дӀадохийна, юха шовзткъе берхӀитталгӀа тӀе шу иштта тӀеваьккхинчул тӀаьхьа дуьххьара дош хӀокхузахь председатель колхоза вара, вари? Вара. Сорила. А, и дӀадохадале ду, и колхозаш ду, и даьхни оцу обаргаш дона, дӀадохочу хен, дош, цуьнах дерг дона, хьайна дуьйцуш хезарг дагадош, дагадацар, и дийца, и дара суна хаалуш дерг, уггар коьртаниг. Иза вай дӀадохадале, и первый секретарь цул тӀаьхьаваьккхина, иза лара а лерина, оцу махкахь и кӀант чӀогӀа барна, Ӏазарна, цара оцу махкахь и даьхни ца дигойтуш, Даьхни ца дигойтуш, и даьхни. Дика. Ӏазу чӀогӀа ярна, и дика хиларна, тӀаккха иштта хьала а ваьккхина вахана хилла. А, сон сайта 41-го года дона хилла, кху сари даьхни дӀадигуш хилла. ТӀаккха и хӀокхуза, вай юьртахь, махка тӀехь ахьа дицира, и тӀемаш беш дона, оцу обаргаш дона, оцу колхоза даьхни дӀадуьгуш дара ша дерг, дарий? Дера, дера. ДӀадуьгуш хилла. Тхьамма ца дизира. Шолпа дара даьхни ду я, Самрай кара. Уьш дитира. ХӀунда аьлча Расул оцара, хӀокхеран нуц волуш. Селм Тевзана. Расулдон и ший накъосташка ца дигийтина. Ца дигийтина. Вай ярчка дӀадуьгуш хилла Расул, цунна декъехь хилла, хилли? Хилла, хилла. Самраила уважение. Безам, оз безам бина, оз безам бина. Иштта. Иш кӀелхьардаьхна, сом эр вирайна, сом бийна. ХӀа, бар. ХӀарцӀен таг ва аьлла. Тара тики тара. Тара жигар. Хьарвяхка. ХӀа, бийна набийна хар. Тхо Ведана дӀадигна хилла, тхо кегийна хилла. Тхо пардут хилла хулуш. И пардут, ма, тхо кегийна аьлла, тхо Ведана Ӏаш хилла, и тадгӀан. ХӀета тадгӀан хилла тхо. Хьала. Где-то 43-й, 44-й годахь шу цигахь Ведана Ӏаш хилла. Ю дӀадугӀу далли, дӀадохочу хенахь шу дӀадохийна, как раз дӀадигна дош, хадати. Хьала, шу дӀадохочу хенахь шу юьртара дохийна, шу дуй, дош дона Ведана дӀавохийна. Ведана тхо дӀадигна дош, дош Веданахь волчу. Тхо нана, тхо даг Веданахь долуш, хӀокху цӀера пайда бо, цо юьртара ца дуьгуш, тхо Ведана дӀадигна. А, шу Ведана дигна? Ведана дигна. А, Ведана дигна, хӀа, дигна. Тхо Веданара дӀа а дигна. Дигна, хӀа. ДӀадигна тхо. Тхо беш тӀаьхье тойла ца хилла, дош волчу мама дӀаяхана, тхо я кегий ду аьлла. ТӀаккха тхо цигара дӀадигна. Ура, сан мамас ала, тхо кердара, кердара хӀу а доцуш, ша беш тӀе а даьхна, дош тӀаьхье а воцуш, дӀадигира ша, ша велар хало олий, дийцарх цо иштта. Дела. Тхо цхьана юргӀара герга летта, тхо дика баьхкина, тхо хой ваъ и цхьа кӀанца, тӀаккха тхо иштта, керх-мерх уьш дӀадигна. Цхьа вагон чу а даьхкина, цхьа вагон чохь дӀатахана тхо, цхьаъ дийша дӀадигча бен вовшах ца кхетта, хьаькамаш шаьш баьхна хилла. Уьш цхьаьна бацара бах, ша яра ша вара, езарх мала дуьйцура цо чӀогӀа. И цхьаберш до, нах дӀабохучу хин до, оцу говраш, бенаш чохь лелош, вагонаш чохь бигна шийла чугуш. Оцу вагон чохь дигира ала. Цхьаберш до, на до, йо вагонаш, пассажирский чохь. Пассажирский бигна цхьаберш до. Да, хьо ерчкара, махка тӀера, Тевзана, хӀоттинчу тӀаьцберш бигна, дукха берш цунна, оцу шийла вагонашкахь бигна ду. Иштта и хӀумаш ду. ХӀа, иза ду, дукха хӀотташ делахьийна. ХӀинца ас дошах лаьцна кхидолу, цу дин бинчу балхах лаьцна кхидолу, суна ца хӀун ду те? Кхин хӀун ала? Бескарагайский, Семипалатинский олу меттиг, тхо хилла меттиг, дуьххьара дӀадигина меттиг. Цигахь и цо гуш хилла, юха цига дӀакхочуш хезна, тхо вовшах кхетта, хӀара Зара да, Арруй Махьмад, Махтиев Пашаев Муслим, хӀара балхахь болу нах буй, уьш хедда хилла, тхоьга ца баккхуьйтуш цхьаьна. Юха вовшах кхетта цигахь тхо, юха тхан да-нана цомгуш хилла, тхо цхьаьш диссина, тӀаккха дӀадигчи, цигара, юха мами, веш, Махьмад, тхо хьадалийна цигара тӀаккха. Уьш тхоьца болчара, уьш, вайн бакъонаш хилла кхетта юккъехь. Уьш хьабалийна, юха тхо тхуна тӀехь стим полдари хьадалийна. И Ведана вигинчу хенахь, второй секретарь волуш, Дзуьрх. Оцу вайн лаьнта тӀе хьаьжча, цхьана берда кӀел юрт хилла. ХӀа-хӀа-хӀа. Оцу юьртара бахка а баьхкина, ламарой обаргаш буй, цара бейнаш яьхкина. ТӀаккха Ведана хаам бина, иштта даьхни дуьгуш ду аьлла. Юха Самраила, товарищ, говорит, Самраила аьлла, указание хьуна ю хьуна, ваха вай, хӀара, хьайца болу эскариятий ваха вай, и даьхни ма дигийта цаьрга хьадахара. Юха Сахалин бойлар бохуш тӀом беш. И даьхни лаьхкина, цара нижахьа оцу гӀор дӀадуьгуш хилла, хӀокхара тӀеетташ хилла, цара хьаетташ хилла. Шайх болу накъостий байира бах цара дуккха а. Дела. Бохам боху, а? Иштта Самраила Дела гӀо дина велира шаьш бах, цхьана бердах чу а иккхина. Шаьш а веара. ХӀа, да, герз ца кхеташ. Герз ца кхеташ, Самраила дийцарий. Иштта указание елла, хьо ваха веза цигара, ша вахийтина бах. Иштта, и даьхни, Дзурхара даьхни хилла цара дуьгуш. Дукъа цхьана динарг, мина динарг бохуш, цӀерш йохуш, ламурш. Овшин цӀерш йохуш, и ламурш бах. Дера. Дика ду тӀаккха, Дала де, оцу Костана дӀадохийначу хенахь цигахь дош хӀун болх беш хилла цигахь ду? И дош дуьххьара вай дӀадаханчу хенахь, хӀара дутуьйтуш хилла. Ду боху хӀара дутуьйтуш, догӀуш хӀара дутуьйтуш. Хьадиса? Делан бакъ ма догӀу бала де, хатта цхьа дош дац. ТӀаккха со кегий хилла, я ам яххал вича, хилла ца хилла, и пардут керх хилла, кху суна хьайна. ТӀаккха мацалла валлалц, мацвеллалц, тӀаккха даамал доцург адам халча хилла кхетта. Мамас алар, цхьа тӀоьрмиг бахьайта еша бах, тӀе тӀоьрмиг, кисий тӀоьрмиг, бежа йогӀу шег хьай-хьай юха аьлла, Дела дан бала ди бакъ ма дуй. ТӀаккха маьӀ-маьӀашкара гӀийла нах бар бац, о гӀийла нах. ТӀаккха вай гар нах хилла, бой нах хилла, маьӀ-маьӀ хилла. ТӀаккха ша ма валайтахьа, ша ма валайтахьа, хьенех ма валайтахьа, шийла дӀахьа бош. Цара цо хӀун дина хьуна аьлча, тхо диъ бер хилла, ас керахь хилла, хьо хой ваха хургъяхний, хьо зан иштта хьа босс дар баккхо. ТӀаккха тхуна елла йолу продукт бала ди. Со и хила дуьйцу йилгӀанал. И Хайрах шал деш ву аьлла. Батар ма валай, тахьа. Я ца дена. ТӀаккха ша деш ву аьлла, и хьавичи. И тхуна елла продукт дӀа а елла, и цӀа вогӀуш, дастар аьлла тхан нанас, мамас, Дела дан бакъ ма дуй. И шийла яр бац, тӀехи дуттуш, яй сацош. Ӏуьйрин дирна. Я, боху. Сацош вал, яй хьо белхаш, юхаш дар бахаш. Мацал. Мацал халха хилла. ТӀаккха цо хӀун дина хьуна аьлча, и тхуна хьайх шо продукт, ма валайта бохучун, межиг бур бар ша, ша межиг бе, ша лийр вош сабгӀи ташин, хьайнех аьлча, тӀаккха и тхуна яжор, и дӀа а елла, и цӀа вена. И цӀа веш, вохуш, ларвеш ма ам хилла. Аса ад ма дар дийца боху. Дийца. Дер, дер. ТӀаккха и вохуш, дарвеш, хьавиан хьакъ чу ваьлчи, ша белла пӀелг керах бац тӀаккха. Ахьа беш, я ам ма ца еш, ша хар хьийзош ма ю. И чу дийдар те, мичи хьан ца и элир бац тӀаккха ша мамас. ТӀаккха ю шен ластайчу, ластайчи когара хьаяккхаш йолу маша оьгӀаз вахана, цо и маша хьуьйхира бах, шайн елхьа а йолуш ара елира бах, ара даттара бах, шийла яра бах. Уьш белча, хӀорш белчий дац хӀума аьлла. Дера нах дийцар цо иштта. Цо ден дерриг. Уьш белча, хӀорш белчий дац хӀума. И мацалла ма валайта бохуш вара, и стаг ца валайта, дӀайжарх ша чу хӀун дийца аьлла. ТӀаккха шайн елхьа а йолуш ара яьлла, баратехь болуш нахера, и чорта елла, и хьан ян, хӀума ян. Иштта хьан дехар шайн чӀалара. Хоза. Итаг юха вала велик. Итаг юха вала велик. Бах, юха кхара чӀалара. Гон, и веллядо, юха и веллядо. Шен мел бехк ма ца гон. И барт цаелли тайла. Айдо. Барт хаба, кхара далар да дели. Хатам дели, хатига. Иштта дехкер. Эн ерш таг варити аз балди, хьун вит. Дела суна дӀавуьжуш волчу хенахь, вевзаш вара и догӀу. ТӀаккха коьрта куьг хьакхий, хьене, хьене, хьаста, хьастар догӀу. Ю со юьртда ванчу хенахь, ас и хьакхлакхе доьна, цуьнца дагаволуш, я кхара дагаволуш, и мали йилла доцу. Иштта дара, хӀокху вай мел тӀера, хьуна вай Насрудис, нарха, олдаме жиги яхаллах мамин, Дела дан бауди, бакъ ма ду. Юха чу ваьлла, цӀенош деш долуш хилла. Шен хьаьрча тӀе а хьаьрча, шу тӀе хьаьрча, охьабиллина, мел жиги хӀума а еш. ХӀара вуй те аьлла, дӀа охьаьлча гиш. ХӀара вуй иза, метте Ӏуьллуш шег аьлла. Шена ца Насруди вара хьуна биъна, цо биъна хир бохуна аьлла. Дера дан бахто, уьтахула, мийчам, кхачкхин дӀабахайтина, со нетал вахайта баайтина хир боху хӀара, хьаэца къахьара, фохула дуьхьал. Тешина. Некъа хӀума хӀаллакдай. Ӏедина хӀума дуйта баху, дозаллица. Вацар иза хӀинца ас сайн хууш тӀе там эр ду, хьо йиц ма лула. Дала гиша нисибас алар ду. И цо йига а йигий хьал дона, бетиг хӀума а яам еш хилар и цигахь. Юха дона, и цхьаболу нах дона, чӀогӀа къахьоьгуш хилар, и цхьацца берш хӀиллаш лелош хилар. Юха яам юучу хен, колхоз боху ца бо, яам юучу хен хьабогӀур. Юха дона, нисибе аьлла хьо, хьенех хьо хӀун деш вара? Шех хьо хӀун деш вара? ХӀай, хӀай зуда, хӀай зуда дона, и цхьаболу нах дона, яамаш дона, я арбен хӀума деш бац, и муэзон, и пехкаш сан, и баьпкаш сан, даа а дууш, хьар бохуш бу къайнах. Хьо хӀун деш шу дон? Колхоз хӀума деш бац, дедир шеба. Дела дош. Дела дон. Уьш хьамма баьхкина, сан кӀадийцар ша хьийзори хӀун дийр ду дон? ХӀин ши иш къоьстийла дацар аьлла. Шен дов дайти ша болха шо. Юуш бар, и бо ду иза. Иштта юм ду. ТӀаккха. Рилах дуй? Балки. Хьасам баца. Вац цу ша ховш, ша шин яуш йолччехь. И несебийна вала вовшах ца, мершен шадарш берш тӀедех, ма юш. Ца буьр бе. Цига хӀун дора ваьлча, суна дагадо. Дедир вовш. Колхозан дона, хьокхуш меттигаш ю, и го баккхи дона, цара Сенекас. Сенекасал гайтора, тӀаккха юха дона, цхьаболчара дела хьайна жимишта дац. Чу гӀирчи дона, дукха ма ца яьлла, жимачу лакха хьал озе хьакхетахь аьлла, иза ма хьакхар дона. ТӀаккха и хьакха ца Ӏаш дона, юха и колхозник дона, шен чун тӀекхуьш, шен чун тӀекхуьш дона, шен о дона, къахьегачун цхьаболчара, има беркат дона, дӀадаьккхарх дона. Дера я. Дера дан бала диъ дора. Бакан вам диш декинчун вера. И шен пайда ца хилар, и шен гӀо ца хилар, и шен хӀун, и чу дара. Иза и ден, хӀара ден вайна я, иштта балха мар видар аьлча, хьашташ шен ара. Шен Дала декъа дойла, цундела Дала декъа дойла, дика чакхваьлла. Шен декъа дойла. Халкъана шен нервнича хьаштац алар, цхьа мийтта лоч хир дац алар, и хӀума шен совгӀат дерг хӀума ца оьшу алар. Иштта шен ма валлераш дервар иза, лира ма лира. ТӀаккха хӀинца Дала декъа дойла, Султана лаьцна, цунах хӀума язйина ас тхона. И шадик Султан автобиография, цхьацца хӀума язйинера. ТӀаккха цунах лаьцна хӀинца хӀун дуьйцур дара дора? И дуьххьара дона, и дешваьлчул тӀаьхьа дона, Ленинграде деша вахана, и оцунна дерг, и цхьа хӀума хаьий хьуна? Дера, и дешваьлча хенахь Ленинграде вахара хьакъехь, и вайн мамас аларх, хӀинца кхана дӀаваха везаш ву иза аьлла, машен яьккхинера алар. ТӀаккха машен яьккхича, и машен шовӀалт дий, вайн ойла. Ага. Вайн шовӀалт шен хьешашдахь дезара, и машен шен хьалу аьлла, воьдуш волу и кӀант, арме дӀавоьдуш волу и кӀант кӀелвитира алар мамас. Юха цигара Ленинграде гер хьажийра алар, хӀета ала а олий, гер дӀа вуьтуш хилла, кхара да, виха, вита, вита, иштта дара иза, яра. Иштта дара. ТӀаккха иштта гер ваьккхина вигира алар. Кхин цигара хьа цӀа везина, бера шен дай-наний дукха, шен дай-нана гӀийла дукха, аьтто бац аьлла, и доцуш, оцу Ӏедал балхахь, хьуна хаьа. Ӏедал балхахь, Ӏедал чохь а дохуш, хьегна. 27 шо Ленинград чохь даьккхина. ТӀаккха цӀа ца воьхуш, дош хӀун дичи, хӀумма а дац, шен цӀена дӀаболу вайта бохуш, цӀа ца воьхуш, тӀе ца йоккхуш йолу хан яьккхира цо. ХӀинца Гарамбалди дӀавоккхуш хенахь, вайн хӀоьттина вахара паччахь ву яра. ХӀинца бакъ паргӀатвер вац и, тӀаккха колледж деша Ӏамош, и колледж йилира вайн тӀом юкъа баьрча вайна. Ага. И колледжа деша Ӏамош вара иза. ТӀаккха и деша Ӏамош, оцу колледжехь и герз хӀума а даа доькъуш, иштта лелаш волу. Дали гара цо хӀух ца хилера вай. Вай, дуьххьара вай ойлахь, вайн гӀалас тоьхна йолу гара датта иштта ву хӀайтина яра баха, и хан, ага, иштта ву, иштта, ага, и дийзо, хӀара дийзо, ага, я. Иза ага, академи яхкана. Академи яхкана, вара, ага, лахваьлла, вара балти. ХӀо вайн лахаргахь, цул хьекъал долуш, цул хир ву, таг хир воцуш вара. Иштта вуй хууш, хьуна хьайна хаьа. Да, я, хаьа. ТӀаккха оцу тайпана и вуй хууш, тӀаккха Ӏедал ша дегӀ лела хууш вара. ТӀаккха хӀун аьлла, Рамзан дас, мила вара, Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжа. Хьенех аьлла, тӀаккха тхуна и мичахь ву ца хууш, тӀом болчу хенахь, и ваьлла вахана меттиг боцуш, тхуна мичахь ву ца хууш, хан яьккхира цо. ТӀаккха юха кехаташ массо а меттигера хаам бина. И хьаьнга хаам бина хьуна аьлча, вадас кӀант вара-кх, вен вийра-кх, Султан. Султан. Султан, Султан. Саламбек, Сулим. Асланбек. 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 Асланбеке, элиз ялгӀан йолуш, дера, даттиш мичахь вара ца хаьа-кх, хьажа Асланбек, хьо вара чу, тхуна вала меттиг ца хаьа, колледжехь дина цунна и хӀума. Цара хӀун дина, оцу колледже чу бомбанаш тоьхна. Ткъа бераш дайди, хьайди, дуьйш дайди, дуьйш и дина, хӀара бомбанаш тоьхна, и меттехь гӀогӀ дуй, гӀогӀ лаза а дина, Ӏуьллуш хилла, юха метте сан гӀалгӀай зуда кхаьчча-кх цунна, лор елахь, хӀун елахь. Оцо къайлаха цунна лечить беш хилла, и цхьанна а вуй ца хууш, и меттехь. 94-й год дуй? Хир ду-кх и суна. Да, тӀом, да, тӀом, 94-й год, да, 95-й. Юха суна гӀан дай бала ди, дера да бакъ ма ду хьуна. И вани юьззина охьадиллина гӀогӀ хуьлу, ди адам гӀогӀ хуьлу. И хӀинда гӀогӀ аьлча, йоьлхуш шу, къаьхьа деллера аьлла цул тӀаьхьа. Иштта хьан вешин кхетта герга ду эзар ше гӀенах хуьлу. ТӀаккха и хилла ера, хилла, вазина хилла. Вуй хиъча, вуьйр а волуш, и вуй хиъча, и вала метта ца хоуьйтуш, вецӀен лелайнера цара. ТӀаккха оцу тайпана и хӀума а лелайнера цо, юха цигара хьаваьлча, Ахьмад-Хьаьжа паччахь хӀоьттинехь. Дела, хьоьга тийшаме а волуш стаг вац, алийраш, халонаш хьо лелайна а ву, вайн Нохчийчохь гӀо деза шена. ТӀаккха и гӀо хьоьга дойтур ду. ТӀаккха шена хьо ваха лууш дерг Ленинградехь болу хьаькамаш ша берг хьуна бойзуш бу, вайна гӀо а дийзар, ткъа цига ваха лаара шена аьлла. ХӀаъ. Цара, хӀаъ, Ахьмад-Хьаьжа, хӀаъ, хьажайнера цига. Хьажайта ма ду, вайн вешнаш буй, вайн гергарнаш, вайн вешнаш, хӀаъ, вешаш ца хилийра. ХӀаъ. Хьайна хьо муха вахана цига, хьо вогӀур вац аьлла, иза важа аьлла, дош дашара а даьлла, хӀинца хьоьга цӀарах ца буьйцуш. И дош дашара а даьлла, хьа аьлча. Юха хьа аьлча, ва ша вахайта вахана, Ахьмад-Хьаьжа ша ваха а вахийтина, ша ког и вецхьа ша тӀе лелла а ву, цхьанна а хӀума а дина а вац, цхьанна а зинга дийна новкъа вайна а вац ша. Адаман, халкъан гӀо вахана-кх ша, Дала мукъ лахь, Дала гуш ду-кх аьлла, и аьлла хилийра цо. Цо ша и элира аьлла, эццахь хиъна хьа а дийцира, хӀокхуьнга дийцира векий тхо шинга. ТӀаккха и цул тӀаьхьа цара шайн новкъа волуш, геттина вайна гӀо а дийр долуш, вайна хьовсур болуш, масса а хьаькамаш дийца а дийцина, хьажа вац цӀа веанчохь цара и цул тӀаьхьа. Динагойн хууш тухум. Динагойн Дал хууш дэ тухум. Дукха балди. Дихин вер васар балди. Бер дигута. Дера дукха. Дал дих балди. Ас эли дена да ки шунд вахар ки хат са бем васар. Хун дёрш лел дэр то. Бер ма да то дёрш дал дин ча бен куш лел вукша. Вуч на вукша вер вас хун энч на вук дал гуш то. Ар вай мол, мир ва димшкӀел тӀе йолчун, цун тӀе а вери, цуьнга къамел дойти, тхьам вери, шен шашин ламаш деш. Ада ба. Йолча, аха, йо, аха. Гежгало дош ва жин дош димуртини. Иштта хӀумаш ду ма, ду деш дийхна вер вацара, дерте дадена дал. Дал ма, дал ма. О, диш дерте дадела, иза нисти ду. Дехкна боч, гӀач, дагуш вол, оз тайпан дахта дахти, дагур вел вол, игат гер гьарвах, цавьян иса, ишти хӀумдихса, цун дяха. Эл де, эл де. Качир дяхболшуман датаро. Аха. Дал гуш туй дал мола. Худиду дал, дал ядиш, хуер ват балди, ват. Иш дита, дичи духудар, иш дитана вер ват. Дела дана, дал ядиш, таваш кре ват, хуна и духудар. Девлан духума ахай даду. Ишина. Ваша, иша, датин хоми мудудун, да. Халайлак да балди, нартин хом. Де. Вар вор да, датаро шуриен. Ойлин са мериен, я ор самба са эс вахе, нор вар. Метти, танихе, са ер хукут вахе. Хат вер лиер балди, жим вер лиер, хун и вайш хатет вер вар, оцул то вер лиер. Шукалин вер лиер, шану во. Има али хатет. Аю во, сама гасебо. Али, сукут ахтар вахе вайди. Да. Дал гушту шадеги. Нисо я, кабер у, вай. Да, дал. Ну, ладно. Дал хасту, чинга дон, вай дол чура дон. Вай дол чура. Да, хасту. Изох шу дон. Да, де. Тахкара. Дигде тахкара. Ишту балди. Дере шул дон, да. Халдра. Балди, чай дита стакан.